Hello, check. This is how we check the mic. Monitor, monitor, monitor. Okay, alright. Ladies, Delhi Baptist Church hiwui kathānabing, pheomilu ja. Achāva nathumli, pheisā akhala mating sakla, ngalei hili i Bugatti eina katāra da kasāna. Kha Parliament li Indian government na, Naga Tangkhulnao akha Indian li transport, import, outport mashichinlākla Delhi katāi jiakha maishinaora da thingaida i tangkahaina. Pheomilu. Kala nathumli Bugatti wui video chi homida, nathumna va chi yangdala, shim makva okathui. Nathumli video chi homilaga thuikhum makva iram preinaobing rokta, iram preinaobingna ishāvali, unglu, oi, so chi mi ara sāsāla pāki jire. Shim ungda ishāva ning kasālāk eina pamsā jiya da, ishāva kathā hole je, na khamā ta kazā ithang. Kazā va yanghaora da. Ta athum coat suit sāla Bugatti thaolaga zati hiva va. Social media li nathumli chi homire da khavā chi athumna va chi phāmada ji ji. Chieina thot hiwui avāvabing hi media kaji hi matheimada, ithum hi generation akha soshilākida leida lei. Chi athumwui khayonna maningmana jiva. Kala hili, arui ithum hi, artist nao ithumbing hi, chiakha morei kaphung kha khamkhaoli, thāda chingye jiyam nim ko kha chingye kaji thaida. Hikathā tharkhamathengli kazang masang kabang hi sāngkahaina. Sports kathāli, ribani mi lungshilao mang, mi lungshilao sāza, sāza jana hikathā thāda, marakhali church kathāli program masākha, kathāda church li lungshilao, comedian rāda chihao. Hoi, ta chi mamashungmei da marāsāna da marākha, kathānabingna mayarda sākahai chi ka, kuipāhaina, arui social media li shoki, jani kumi khi sāra khalei jila matheithuna, matheithu jina hi. Chieina, matheila, matheimada kasā hi, kasā vāna da, thina naili, matheimada kasāna, pheomilu da hāngngai da de. Chieina ithumna artist nao akha sā atam rāli matheimada sāshunghai kachungkha lei, pheomilu. Sā, sā, la, la, ba, ba. Iwui mirinli hi, aja hi, ringkaphā atam lāngsāya, cruise krik atam lāngsāya. Kajiva va, kyan katābingwui mangāli kyan katāwui khararchan sāsei kaji hi chotta. Maningla. Nathumna va yangkapamda kha i mangāli. Kazipva shi kuisam kasang pamna leiva ni va khi hāngsang haoli ni hi. Thāda ama kathei thāda hāngrei kaose. Hili thāla amei pakmina kahāng chi a iram akha sāsāsi preinaobingna taku zatda lei jini. Thank you so much, my brother. I don't know how to speak English, but thank you for coming. We only take order for our commander. Thank you, brother. Yang, thāda, ringphālāka thāda, artist nao hāda sāda thāda, zala thāda, ithum, thāda, hi thāda, ya, ha, nathum yangda khyang ni sudo. Imang sākaji nathumna sālamo. Sātheilāka wui da, thāda, amei pakmina kahāng thāda. Church alungli pamkha va, kyan tāpaina khikhala masāpai kaji thāda, church wui eina akhur khuishok ra, ayarli va sāpaiserra kaji thāda. Ithum hi arui hi thāda, khavāt khangazang leilala, malaimingarokse. Hi, khisār, arui hi, yangtāla khisār ang leida lukui pāpho kahaina hi. Sākali, kha hunakha ithum, thāda program haokaphok ang takwui, yangtālaga nathum ningai bing chi thaihaira kaji thei. Tangkhulnaobingwui danger sāmeikap chi kathei atamna da ni tongki, ithum mi thaiserra maningla. Kha ringphālāka, mirin journey hi, yangnao ithumwui mirin journey hi. Ramwui eina Bugatti thaolaga unghaira. Chiwui eina bike eina iramwui parking shokhaira. Iram parking wui eina winger Imphal tāhaira. Ya. Imphal chiwui eina airport auto vāluihaira. Auto eina arui hi flight eina Delhi kashungluihaira. Thāda mirin shongza hi phaninglaga, Imphal leishilāka kala thāda achāva hāngsei jina kha mangāli ishiwui. Thāda hāngngaina jina nathumli ya, he can translate you later. Many beautiful ladies. Thank you for coming. Ashiva, Paomei da ya, Paomei. Azur masir ka sir sir. Hima ke go shumali. Una ka shuma sir we so siro. Thank you. Covid atam ni atum Paomei pao liang. Azir pumok sir sir Paomei sir sir COVID-19 sir na hima. MLA Kumanjan joki sir no. ADC ko male fumale relief camp. Sorry, I don't know what is talking. I don't know what I'm talking, but you are so beautiful. Ya iva marak iva mikumo hi. Pastor bing, ithum me kya singai pastor bing lila thāda. Hi agenda akha thāda sanglaga hāng sangai jine. Seihā hi Oja, kachicha kepa leida sāsi ja phara. Thāda ithum kathāwui khatai bra thāda. Church la makālāk kaji. Bible la mapālāk kaji. Aramwui khuiwui ot kasā chili phazā chili kashuira kaina. Meeting am jaosa ming ji thāda. Asima, ano ami meeting am na seihā sālo jena. Kut thāda, seihā kasā mong leiya. Iva, mai ithumwui seihā ji hiva. Masanla, masāpaimana sāsāri, kha ithum hi hāngkhangarok hila darkar sāi omra hiva. Kepa leida seihā sāki na church la seihā masālākla Bible la mapālākla kālaga seihā sāsa. Lazarus ringshok khangasaka. Church makālāk jiva. Abraham li nana pangshap khami thāda aja ithum ot sāki ji manga hi pangshap mimilo. Kepa ni biao. Laga kitchen department seva sāmida leibing mang seihā sāda leini jana. Samaritan ngaleili nana samphang ngairiu riu kharā shinaopa ji tata, kitchen li seva sāmida leibing jili nana samphang ngairiu riu khai ming sāmilo. Nai sāngai de ya tata. Laga ithum hi tata hi kahāng darkar sāya ma, nai hāngsi ka last li shepshibi. Ese nao te hui laga. Amen. Yang amen ji khuibi tata. Makhali ithum hi tharkakhui darkar sāi wo. Balake tata ithum hi arui kathar atam reida leina hānghaila lei, aruihon mithotwui athishurda. Kachangkhat Jishu Khristawui thishurlo, jikhai kava. Jishu Khristana awui shākhuingsabingli hokakhui hi. Oi, nawui laptop chi khuilo, kashā kazā khuilo, majimde. Nothā sār haolo. Iwui thishur malu, ina ngasomira. Da awui paokhong da kaphā hāshokki jibingli ana chida hokhuide, kha arva, thotna masāpaimada. Pao hāshok khavai pastor akhava ko ji, awui ot kaphung hi, shakti mana kaphung phung jide. Kachangkhat da haise olo nothā sār, kha ithum chi masāpaimada kha atam hiwui kangachei ji. Nothā sālaga iwui thishurlo, ina ngasomira, kaji ji arva. Almirah mazangaira. Mattress, ai khani diao nai kathum kathum. Ta thot bia ta na nei hi. Ya nei dum hi. Ada, thot hi mi sak khana la ta da thei se. Ta da kai ye ji ji. Brothers, you just look at me like I want to tell you something, but my throat is, so, first of all, this is me. Yeah, yeah. So, we meet again after Mamam. After Mamam. I think you will understand. Chieina ithum hi tata, kai ye ji mi tata, haokaphok mana hiva. Hili pamlaga, arui hi, stage li pamlaga, ta kaleoda madam Hongsanphina video chi homilu jile. Chieina arui ali chili ta chi homilira kala arui hi, phazāhaoki jiwui atam sāhaoda, tata, haokaphokli kāda lei jiwui ka, aja ka stage li, ithum hili chākaphā chālaga, akhama heun kemli hiwui, nani thei jika, nani thei jika. Hili, mavāki jibing, mavā chirkhuiki, mavā chirkhuiki jibingva. Arui hi phazā thili chirkhuihaosa. Ningla, chieina ithum chākhuilaga mathākmei atam, mathākmei. Ithum haophokluise, ningshilāk haira, thank you. Shim ot manga nothai khara machuk shokda leidala. Maningla. मेरा vocal भी थोड़ा। Hello, kada athum jik tiam jik riau sina. बड़ा भाई, भाई, front में मामा अपा भी है। वो लोग के लिए मैं तो थोड़ा थोड़ा कर दिया, तो आप लोग के लिए मैं क्या करूं? मैं, हाय रब्बा, मैं कुछ खा के मर जाऊं। लेकिन आप बहुत अच्छा से, kadaklei, missing leh sing, kada da thangkao se, अच्छा, बहुत अच्छा से पकड़ रहा है। So, तेरे अक से अक नशोर है। तेरी बनती सूरत दिखाओ बस। नफरत नहीं करूंगा मैं, जब तक है जान। I love you. Alam turu malu turu varis terian kinere tente. Sa sirek jine, oya, di na tumbi ka tha jik la tham. Ya, kada ngalama mana, I love. Phazao si ja halum pam sa jin de, oh, that's great. You guys are very hungry, right? At that time, yeah? Bro, there are many beautiful ladies, huh? So, when our host says, "It's lunch time," after 1.5 minutes, all the beautiful ladies are running for food. So, food is food. Very important to our food. Ka, Imphal as Delhi li kari de tumba, local pure village man ka na je dan tumli hibak yang da lagai tum machu ka thi. Uknang lagai ne pam, pam sa ne ka zan shi wi convener Oja Chanmaya je. Ali ka thei le kari pha pho gai ne. Ka thei mang maningla. Ini nga man mal jin da nang. Ka, kai ka na hang ka, rashiri le mei dang. Ka kam tha ba nam tha mai je. Le, kachangkhat iva ali, amai Chanmaya da Hongsan je. Kachangkhat real gentleman je ani je mo. Ka, nana than te la kai na se hi than ka na wi on ma nga. Ka pui da ni da. Kaji hang ma bon ka, ka ju ka ring phai ye. Hi arva, thāda hikathā apam church ne jihaoda ithumli, kateokha thāda yang, ning khulum vākhangasak thāda leilaga arui mamangli pen ngaphitmi kahai pa shi chi. Okathui chithāda lumshilāk kaji kasāna maringphāmrang lei. Maningla? Thāda, aja hi ringlam, mathāmeikap chi chi aja shi praise pa hin. Ai mamang pao kasang sāma chi. Mathālung e. He is the most beautiful man that I saw today. Imphal-a ke, aja hili tālaga athang athangla hāngpapam kahai thāda, ithum Tangkhulnao hi ngachilāk kajiakha lei, samkaphangli ngahān khangarokli Tangkhulnaoli ngahān theikhangai maleimade. As nawui vangla ke, thāda katom theida kajidala. Yang ithum media li, social media li shokda lei, Tangkhulnao kachungkha media li shokda lākhaira. Kathāhao khala Meitei tui mang eina shokhaira de. Tangkhul tui eina mashokmade, social media katonga hi Meitei tui matuila shokhaira. Chieina Tangkhulnaova haokaphokli leishilāk eina, ai katongali shim ning ko, ya. Yo, ni shi fui leishimei, da kai kai kai, la, da hao kain sa ta sha, ya. Kachiakha vāshungda chithai, ji maning ne. Imphal-a ke aja hili kālaga, ya, ha, ina kangpi ne. Thāda hithāda kane, that's why I'm not studying, right? Chi, akhala pāla mashokthura. Ranaobing, thāda yangda kha vari mon va, thot va, thotna ne. Spec kasang mang eina ringdung kasang ha, mi kasā chi, gao kasā chi, le pham da mi ga. Ina mang azar va khalei de. Asha John hi spec sang jine wo ka, awui ali va manada theikhui kahai de rat la. Chieina ana Asha John hi spec hi thangkha sangkha yaothui jine wo. Yaothuilaga Imphal Ima Market li vālaga, "Ima, nang hi nopap si loge," da kavā la. Chieina ima avavana nopap lei, leite. Shi ti, shi nopam nate da. Spec khuitāli yang je, pom lang sāsā. Thāda miwui khamāna rāsākhangai ithum hi thāda, matheilaga theisākhangai, ithumna theida leira hon. Aphei katek, akhana khangphok, ami khangapeobingna. Chikathumwui khararchān chi chithāda, thāda, yo, aja ili matuishina de kok ta jine ithum hi va. Khangarimei ni yang kanu se. Yari ho phoke pong mai na pang chi pemlu de. Ba ji tem lo de. Katei na se ni ni chotla kaya kathāda sākhuida, sākhuida, da sāda ni ka, bhala ke yang dal kan yer kan thang, la kham thamang theida. Zat la masārang jine. Chieina, kathei la mathei jine. Hi cruise ne. Yahweh, oh my God. I don't know what I'm writing, but ithumna dang ina hāngngaida la da. Hili la khikhala makpisang ne, garhon bi ithumna khamang kazā da kachungkha kaphela lei ba ba. Chieina, lairik tamda leibing, ya. Khamang kazāli support sā maning ko. Nathum theithangmeikhuingaikha, theishingmeikhuingaikha khamang kazābing lemli pamlo. Khararchān puida shok jine. Ai, kachang ni mai. Athumna khararchān sā hi, khipāna just na karak lam rak li kahāng ja athumna mashung jiang ithum hi. Sports kathā atamli va ithum hi, ashi, shi, katui luri phanitli va manat pai sir, laga ithum hi. Hithāda, kha, the tharma jiao li yang, ithum hi khokharum hili, mamanat kapai da theihaokida, khamang kazābingli vālo. Athumna chili sāshokki kaji khararchān hiva, nathum IAS thāki kajibing nganāpaira ji. Nganākhuilāklo laga, nathumna chingri pamla chingri eina nganāmida mi chini. Bhala ke. Kala church sāwuida, church kathā, compound kathāli va, khala mandu shi nong yang da, mandu da la, kang kachāda apāng phela la da, khaisangli kapi ka da, kathāda hāngmira, ya ka ringphāda sāmida lei kathāna bi, ishāmeili pam mei kaikhana la theira jang, ajakum hi weekend ni, ojā ngarāna ya kam thāda yangsangmi phungkha khi ungngai phungre ji. Unglo, ishāmei, zala mumri chiti da ya. Te ya ka ringphāda pamei khi ungngai phungra ka, ajava rāshi ja lei ni, ina katheili chotlāk eina sheba sāli zange, rāshi ja, azaknao la kaikhali ya. Ishi meinao ni hi paida rāser da lei ka, azak ni chitheingai ni ka. Ajo ni shongfa kazāli, kazā la ka kai wo. Jana kasā vali, i hi makazāpai phungra, hili kapam hi makazāpai phungra da seihā sā sā jana kachangchang na ngahānkāmida ka. Ipāli phang sā ka, apāli zang sā ka. Jana ishāmei ka jing hi marāra thing ka sāva. Jana khanaowali mashunra sāre. Thāda pheomilo, ithum hi, hithā apam, thāda yangtālaga hāngshokki kaji idea makhalei atamna rāhaowa di hi. Chotlāk ni di hi yanglaga hi. As a way, so you are finished. Thāda yang, thāda kachot atamna samphanga ka. Ashi ma program chi shok mamānlaga mathang eina thāda khi shokle ithum khi mamānlaga kupai nangda, katom milaga ithum yangrokse, ningshilāke. He un timui. Drummer li katheiva. Seihā malai thuwe we. Hunda kani. Kha, seihā eina yanglāke. Ngasoklāke, awui vang eina mayarnao kachungkhawui dream ana sāda khalei ni. Then awui chang kali vali ong lei ni. Oh, nali nama ko. Aja teli yuena, nawui mai won ji phui phungda. Unguru koi puka tili. Ka. Malage da dum hina da pam gari. Laa la shepshi lai na chungkha khangnao nai yang, ka laa la sākatei va maning ne ka. Ina akhunung li pamda khalei, da ka khana pi ang ni ni Tangkhul laa nang sangai da ya. Jana sākatei maning ne dum. Da aja mi dum khikha theikhuila malei ne. Tharma hili, da khana khongkhok khaniwui khararchān sāthāda. Oi dao, ho. Lui vāuse ja, ha. Lui vāuse ja. Lui vāuse ja, luili vā, ang pana. Ithum hi, khararchān sāshok sāzang hi. Laa kasāwui maning ne, ka. Aja hili kāra jina, atangwui laa kachungkhana la sāira. Hili kāra jina ithumwui leishin, chungsang laa chi jona. Cho Delhi hili kāda awui ringkaphā salam, hānglāklo, kala seihā la sāmilākta lei ko da hānge, aruina chungsang laa chi jowui. Laa kasā ke, Hey, guitar na simsui le khai mi maning ko ka. Vareshi laa, kong ka shepshi laa, ang ngai na sai da se, i da se. Vareshi laa ka, sāpai se, Tangkhul eina sāki ne da. Iba ithum hi morei phunge da kachi sāi da ya. Ka ithum sāhao va, ithum morei kaphung rang thu thu da. Da, ithum laa sāmi ningda Tangkhaili yong mavāra ko. I hope nathum tongkasang un genre nathum sātheira da shitsanglaga. Phākamatai khavāt Jishu. Kha Tangkhaili tanghaora ko. Phākamatai khavāt Jishu, ningkachot ngarānmi, morei lungli kazat sāya, chungri kahai masanphangda, ana ili mihaoda, mamalairar mana. Masotala sāda ali, khorumchingra shimāda, sochikatra kamiya chili. Dai to, Tanghaili tanghaomi. Tanghaili mati akhala sāsānga ithum. Stage li Vareshila pak kasam samphang ne, tanja hi khuilaga, kala laa hina kathāda sāngaihaokhala jiakha ithum. Tekhamatei apam mang ya, hi ya. Thāda ila tekhamatei apam chungkha kazat samphanga ka. Kali ni kazat tharan kanamshi apamang chinghamlungli kazat tharan kasāda mazatra chi hi machuklaga ithumwui ramli leida khalei Āva ramli malāngna, chi ne. Chieina, ithumla shāleira, Āva ram. Laga, hi kali kayo nai ka Tangkhaili tanghaowa. Jiva ka ina mai pili bang rei kushi da ya. This song calls My Motherland. Iwui Āva ram. Achune. Iwui Āva̱ ram hiya. Chānjam khavai malei, wuklung ngamasotmiya. Aben kahomava, phaning leishimei, iram shungzan. Karthui kahai ko peika, Vare khami erphungda. Sina lupa dolan chin, tekhamatei apam tekhuiser haida. Chithalalei ili pharāsang, Āva̱ ram leishimei. Kachungkha malei Āva̱ makadi pamda ringphāsho. Apam kathāda, apam kathāda, apam ram lei hi phaningmilo ina thāda. Ramli pamlo nathum, nathumli khangning ko. Ayarli thāda chamsāda, ai shimli masang phungro otmangda, waitress sā, chef sā, laga call center li ot sā, laga ramli hankhong tharanva. Hili waitress sāda leiji ithumna restaurant li kavā sā, nawui chānhan mili sheba, may I help you, what do you, thāda ngahānda leiji mili sheba, sāji ramli unglaga, khami ma ramli, khami mali hila thāda sāji thei ji, waitress wui chānhan ji. Ya, chef pa chila ramli shei kaphā hān chi, ung hāngmilo chila maningla. Taisla 20,000 ungmiya laga hili paying manager sāda ungpam chungda leida. Nai shangi ni chi. Kha ningshilaga aja hi ungda. Achālaga akashidala. Ili hoida. Kha masākapai khalei chiwui vang marāra manei kha, ajawui hilila, holuishi chieina ina phaninga. Hiwui kathānabing mangna, sanglākra kaji maningla, sākhavānala, ithumli maraklila hithā atamlila kha zanglu sāda, kapang kakhui shu, zanglāk leida khui, program li sangmingai, kala sangmida khalei ithumwui masākathei, mavākathei, leisālala ithumna thāda, pheomida, zatvāki chili kato mizinglo kaji hi hānglaga, upsanghaoki, kala rārada kala heiunken, mangā kakhuiya, pheikar akha ngasāralāklu. Thank you very much.